School ina hung kan tar ding ta. HSA President pa, a thaw na sa. Guys, welcome back to my YouTube channel. Vawisuna video a hung suklang ding chu, keini Ngaiban HSA haiin notice board tarlangna le in tina suklangna, suklangna bak ni loin an in banga hai kan tar pek a. Hi video hi mi lo en pek dingin a tawp chen kan fiel cheu a. Chun tlang sin khom Inrinni zara nei ding kan ti kha, kan nei nawk a. Chuleiin chun hi video hi a thei phot chun lo like a, lo share dingin kan fiel cheu a nih. VST Parate Vlog Channel in support zing leiin in chunga ka lawm tak zet a nih. HSA lekha kan tar ding ta tuhin. क्या बात है। Kan tar le ding ta. Eh, system dang ba. Bom sani, bom sani. Tar ding ta. ये देखो, first. My first-na tak a nih. HSA President, HSA President ina first boni kan thaw a nih, kan tan pe ding a nih. In exam kan thaw thei. A kop thei ding senior na class. An tar zo ta. Tar zo ta le. Eh, pakhat a tar nawk ta, pahnina an ta. In exam a um Ngaiban e, ke hung suklang ding a nih. Lai pa kan tar nawk ding a nih laiin. Laiin dekal ro, lai takin langsar taki. Langsar takin. Let dingin tar nawk ta ka mo. Tak dinga tar. Kan tar le ding ta. A kop dera la ka plaster tu mo kop ni sa ni. Det sin sa. A til sa chun lo tar chun lo ka. Pera ko ma. Pera ko. A det dinga poi no. Dera ta o. Ke tlak mo ke nunga ta na. Oh, yeah. ठीक है, बहुत सुंदर है, an lang e. बहुत सुंदर है यार। Hi pa kan tar zo nawk ta. Tuhin next ka fe nawk ta, next, next. Tu khom hin. Hi mun nawk hi. An lak ra ni dustbin ang deu a hi, bucket an thaw hi, lan hmu ngai lo la hi thil hi. Hung ta la, hung ta la, in mi ta bani, ta ka. No, no. A hlawm ngai khawp el a nih. Chawi ding um naw. क्या बात है। A nal khawp el. HSA. Tukum term thar a hin. Mak nang lak pe na hi. Hi mi suk pui ding chu. Hi free no. Kan tar nawk ta laiin. A kop det sa. Ko lau mial pui na, au dik dak tan no lai pa ko. Thie no ni. An thup train ta. क्या बात है। Sine na ko kop no, no ru le thing ko no. U Ming. U Ming lo. A lo thlap a la le, lo suk det deu la na. क्या बात है। A mong dau lang vel dai ma ta le hi. Mun nawk an ro zing. Ei, HSA hmalakna hi a ropuina sa a nih. Sweeper ka manin chang vel a nih. Kan in chang vel a nih ti lei ti. Kan tar nawk ta. Lai hin. Kan tar tam hlen ta in. In kha, in kan tar nai ka lo tiem pei ro. Number 1, number 2 in hung sie vong ka ta. Mi ruk chu nang an lo tiem thi vong ai chu. यहाँ देख क्या लिखा है। Kan tar dinga hi an lo ri rung reng a nih, an ro hi nal dan hi. An nal khawp el. An fum ma ta la. An fum ma ta la nih. Kan tar dinga ri rung a nih. A muk trai ni. Ei, HSA hmalakna ropuina sa a nih. Ei, an ro nal dan hi. School ina hung kan tar ding ta. Hmar student mi te o. Hmar school Ngaiban school ka rung lai le selfie zuk thaw ba kiti selfie video hi an ro hi. Khu bang khu. क्या बात है। A puitling tha le kan inthok dawk a na vawisun chu Inrinni nia insuk fai ding. Inrinni zan kan ti kha kan thaw a hi. Chun lekha kan tar bawk a nih, HSA hmalakna. Hmatieng pei kan fe pei thei dan dingin, ṭawngṭaina mi lo san seng dingin kan fiel cheu a nih. In tina notice kan tarna 20 minute vel a ni leiin, 6 GB, 5 GB ti kha deng leiin. Kha lei khan a ren ka hung upload thei naw ding a na, mi lo ngaithiem hram dingin ka hung fiel cheu a. Chun hi video hi, hi chen a hung suktawp ka ta, next time a dingin hi channel lo subscribe seng a, a thei hram chun mi lo share pe dingin ka hung fiel cheu a nih. Ka channel hi chen a i mi hung en pek leiin in chunga ka lawm hle a nih.